ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܒܬ ܗܘܝܐ ܠܢ ܚܕ ܬܫܪܪܐ ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܫܡܢ̈ܐ ܬܫܥܝܬܢܝ̈ܐ ܝܢ أسماء تاريخية، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܬܠ ܥܦܪ، ܒܬ ܚܙܚ ܕܫܬܐ ܕܝܗ ܝܪܬܘܬܢܝܐ ܘܕܘܟܢ̈ܐ ܬܫܥܝܬܢܝ̈ܐ ܓܘܗ. ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܓܘ ܕܐܘܐ ܬܫܪܪܐ ܘܒܕ ܕܥܪܚ. ܬܠ ܥܦܪ ܝܠܗ ܡܕܝܢܬܐ ܥܪܩܝܬܐ ܢܦܝܠܬܐ ܓܘ ܗܘܦܪܟܝܐ ܕܢܝܢܘܐ، ܓܪܒܝܐ ܡܥܪܒܝܐ ܕܥܝܪܩ، ܘܝܠܗ ܡܢ ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܬܫܥܝܬܢܝ̈ܐ ܐܢܢܩܝ̈ܐ ܓܘ ܦܢܝܬܐ، ܕܥܪܐ ܒܬܫܥܝܬܐ ܠܐܠܦ̈ܐ ܕܫܢ̈ܐ ܟܕ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܝܕܝܥܬܐ ܒܫܡܐ ܕܬܠ ܥܦܪܐ ܐܘ ܬܠ ܐܥܦܪܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܒܠܫܢܐ ܐܫܘܪܝܐ ܩܕܝܡܐ ܒܣܘܟܠܐ ܕܥܦܪܐ ܫܥܘܬܢܝܐ، ܘܐܗܐ ܐܝܟ ܓܘܢܐ ܕܥܦܪܐ ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܦܢܝܬܐ ܫܥܘܬܢܝܐ. ܐܬܐ ܠܗ ܫܡܐ ܕܬܠ ܥܦܪ ܓܘ ܫܛܪ̈ܐ ܬܫܥܝܬܢܝ̈ܐ ܩܘܪܒܐ ܕ16 ܫܡܢ̈ܐ، ܘܐܢܝ ܫܡܢ̈ܐ ܐܝܬ ܠܗܝ ܣܘܟܠ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܘܒܘܫ ܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ ܫܡܐ ܕܢܡܬ ܥܫܬܪ، ܘܣܘܟܠܗ ܝܠܗ ܦܪܕܝܣܐ ܕܐܠܗܬܐ ܥܫܬܪ، ܘܐܦ ܐܬܐ ܠܗ ܒܫܡܐ ܕܬܠ ܣܠܪ ܘܬܠ ܣܪܐ، ܘܐܢܝ ܝܗܘܘ ܫܡܢ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܕܟܝܪ̈ܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܘܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܫܡܢ̈ܐ ܐܝܟ ܬܠ ܝܥܦܪ ܘܬܠ ܐܥܦܪ ܘܬܠ ܝܥܦܘܪ، ܘܟܠܗ ܐܢܝ ܫܡܢ̈ܐ ܡܥܢܝܐ ܝܠܗ ܬܠܐ ܕܥܦܪܐ ܐܝܟ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܕܟܝܪܐ ܓܘ ܠܟܣܝܩܘܢ̈ܐ. ܘ260 ܫܘܦܢ̈ܐ ܥܬܝܩܝ̈ܐ ܐܝܬ ܓܘ ܕܐܗܐ ܦܢܝܬܐ، ܘܫܡܢ̈ܐ ܕܐܢܝ ܫܘܦܢ̈ܐ ܟܠܗ ܐܝܬ ܠܗܝ ܣܘܟܠ̈ܐ ܗܦܟܝ ܠܗܝܝܘܬܐ ܕܡܕܝܢܬܐ ܘܡܪܕܘܬܐ ܕܥܡܐ ܐܝܟ ܩܪܬܦܐ ܘܫܪܟܐ. ܬܠ ܥܦܪ ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢܬܐ ܡܢ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܫܘܪ̈ܝܐ ܒܩܕܡܬܐ، ܘܟܕ ܡܚܘܝ ܫܛܪ̈ܐ ܥܬܝܩ̈ܐ ܓܘ ܦܢܝܬܐ ܕܐܗܐ ܦܢܝܬܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܙܒܢܐ ܕܐܫܘܪ̈ܝܐ ܚܕ ܩܢܛܪܘܢ ܬܓܪܝܐ ܘܓܝܣܝܐ ܐܢܢܩܝܐ، ܒܣܒܒ ܫܘܦܐ ܣܬܪܬܝܓܝܐ ܒܝܠ ܐܬܪܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ ܘܐܬܪܐ ܕܐܢܕܘܠ. ܡܢ ܫܡܢ̈ܐ ܥܬܝܩ̈ܐ ܚܣܢܐ ܕܡܪܘܢ، ܘܐܗܐ ܒܫܡܐ ܕܡܪܘܢ ܒܢ ܡܚܡܕ، ܗܘ ܕܚܟܝܡܐ ܝܠܗ ܦܢܝܬܐ ܕܓܙܪܬܐ ܓܘ ܥܕܢܐ ܕܚܘܟܡܐ ܕܡܘܫܠܡܢ̈ܐ. ܘܡܢ ܫܡܢ̈ܐ ܕܩܡ ܫܡܗܝ ܠܗ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܪ̈ܘܡܢܝܐ ܝܗܘܐ ܬܠ ܣܦܬܐ ܘܬܠ ܣܠܪ، ܐܢܝ ܕܐܬܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܘܐܢܐ ܦܪܨܘܦܐܝܬ ܡܢܝܢܐ ܫܘܦܢ̈ܐ ܥܬܝܩ̈ܐ ܕܝܠܗ ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܕܪܘܣܬܩܐ ܕܬܠ ܥܦܪ 313 ܫܘܦܢ̈ܐ، ܘܐܢܝ ܕܝܠܗ ܒܫܡܢ̈ܐ ܬܘܪܟܡܢܝ̈ܐ ܘܫܡܢ̈ܐ ܥܪ̈ܒܝܐ، ܐܝܟ ܩܪܡܙܪܐ ܕܝܠܗ ܚܕ ܫܘܦܐ ܐܫܘܪܝܐ ܥܬܝܩܐ. ܘܟܕ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܬܠ ܥܦܪ ܝܠܗ ܚܕܐ ܦܢܝܬܐ ܢܦܝܠܬܐ ܓܘ ܢܝܢܘܐ، ܘܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܡܢ ܚܝܢ̈ܐ ܝܠܗ ܡܢ ܥܡܐ ܥܪܒܝܐ ܘܬܘܪܟܡܢܝܐ، ܘܒܨܘܪܐ ܡܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܘܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܝܕܝܥܬܐ ܒܫܡܐ ܕܬܠ ܥܦܪ ܐܝܟ ܕܦܐܫ ܪܫܝܡܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܒܠܫܢܐ ܕܚܝܢ̈ܐ. ܕܪܐ ܡܢܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، أكيد ܒܬܪ ܕܐܘܐ ܬܫܪܪܐ، ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܚܒܪܢ ܓܘܟ ܠܡܩܪܒܬܐ ܐܢܐ ܡܘܕܥܢܘܬ̈ܐ ܝܢ ܐܢܐ معلومات ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܘܬ ܬܠ ܥܦܪ. ܚܙܐ ܠܢ ܣܪܓܘܢ، ܬܫܪܪܐ ܪܒܐ ܣܘܕܢܐ ܝܗܘܐ بصراحة، معلومات ܚܕܬܐ ܝܗܘܐ. أكيد معلومات ܚܕܬܐ ܘܚܒܢ ܐܝܩܪܢ ܩܐ ܚܒܪܢ ܘܐܚܘܢܢ ܓܘܟ، ܕܟܐ ܩܡ ܥܒܕ ܠܗ ܗܘܐ تقرير ܘܐܬܐ ܠܗ ܡܘܓܪܫܐ ܗܘܐ تقرير. تقارير ܪܒܐ مهمة ܝܠܗ، ܙܐ ܡܪܝܡ، ܝܥܢܝ ܡܦܠܛܝ تقارير ܓܪܓ ܚܕ ينتبه ܗܕܟܐ تقارير، لأن ܐܝܬ ܓܘܗ مواضيع مهمة ܗܘܝ ܘܪܒܐ ܗܡܙܡܝܬ̈ܐ، ܕܘܟܬܐ ܕتقرير ܗܘܐ مثلا. ܡܪܝܡ، ܕܪܐ ܡܢܢ ܪܒܝ ܪܘܢܝ، ܩܕܡܬܘܟ ܒܪܝܟܬܐ ܪܒܝ. ܩܕܡܬܘܟ ܒܪܝܟܬܐ ܥܙܝܙܐ ܣܪܓܘܢ ܘܩܐ ܡܝܩܪܬܐ ܥܙܝܙܬܐ ܡܪܝܡ ܘܟܠ ܥܒܘܕ̈ܐ ܕܩܢܝܬܐ ܥܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ. حبيبي ܪܒܝ، ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܪܒܝ، طبعا ܐܕܝܘܡ ܚܕܝܐ ܝܘܚ ܕܐܬܝܬ ܡܢܢ ܘܝܗܒܠܘܟ ܥܕܢܐ ܩܬܢ حتى ܦܠܛܬ ܒܕܐܗܐ ܐܝܐ ܬܦܩܬܐ، ܚܕ يمكن ܥܕܢܐ ܗܘܝܐ ܚܕܟܡܐ ܣܘܪܬܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܪܒܐ، ܒܣ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܫܩܠܚ ܚܕܟܡܐ معلومات ܡܢܘܟ، ܪܒܐ ܣܘܕܢ̈ܐ ܘܨܦܝܝ ܘمفيدة ܩܬܢ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. حبيبي. ܪܒܝ، ܒܥܝܚ ܝܕܥܚ ܕܐܟܝ ܥܒܕ ܠܗ مساهمات ܕܬܘܕܝܬ̈ܐ، ديانات، ܓܘ تشكيل الأنظمة القانونية. ܐܚܪܢܐ ܐܝܟ ܕܐܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܬܫܥܝܬܐ، ܗܠܒܬ ܐܡܪܚ ܓܘ ܬܘܕܝܬܐ ܡܫܝܚܝܬܐ ܡܫܪܚ ܠܗ، ܩܕ ܒܫܘܪܝܐ ܗܠܒܬ ܩܢܘܢ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܐܢܝ ܗܠܒܬ ܡܛܘܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܓܪܐ ܚܝܠܢܐ ܓܘ ܩܢܘܢ̈ܐ، ܗܠܒܬ ܡܘܬܒܐ ܝܠܗ ܐܒܗ̈ܬܢ ܩܢܘܢ̈ܐ، ܠܦܘܬ ܕܐܢܐ ܩܢܘܢ̈ܐ ܓܪܓ ܟܠ ܥܡܐ ܒܓܘܓ ܗܘܐ ܗܠܒܬ ܩܢܘܢ̈ܐ ܬܪ̈ܝܨܐ ܩܐ ܕܐܡܪܚ ܩܐ مصلحة ܥܡܐ، ܒܢ ܗܕܟ ܒܬܪ ܗܕܟ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܬܘܕܝܬܐ ܡܫܠܡܢܬܐ، ܗܠܒܬ ܡܘܬܒܐ ܝܠܗ ܐܘܦ ܐܢܝ ܚܕ ܐܡܪܚ ܐܕܝܘܡ شريعة ܝܠܗ، ܐܘܦ ܐܢܝ ܓܪܓ ܟܠ ܚܕ ܕܝܠܗ ܬܒܥܢܐ ܕܐܘܐ، ܕܐܝܐ ܬܘܕܝܬܐ ܕܓܘܓ ܠܦܘܬ ܕܐܢܐ ܩܢܘܢ̈ܐ ܕܝܗ. ܗܠܒܬ ܛܘܠܐ ܝܠܗ ܓܪܐ ܚܝܠܢܐ ܣܒܒ ܚܒܝܫܬܐ ܕܐܢܐ ܩܢܘܢ̈ܐ ܕܬܘܕܝܬܐ ܗܠܒܬ ܕܝܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕܟܡܐ ܕܘܓܡ̈ܐ ܐܣܝ̈ܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܒܪܢܫܐ، ܐܝܟ ܡܚܒܬܐ ܘܡܝܩܪܬܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܡܚܙܝܬܐ ܕܪ̈ܚܡܐ ܘܫܠܡܐ ܒܝܠ ܦܪܨܘܦܐ ܠܦܪܨܘܦܐ. ܗܠܒܬ ܡܛܘܠܐ ܝܠܗ ܓܪܐ ܚܝܠܢܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܐܕܝܘܡ ܒܚܙܚ ܪܒܐ ܡܢ ܕܐܡܪܚ ܐܢܐ مجتمعات ܗܠܒܬ ܐܟܐ ܓܘ ܡܕܢܚܐ ܫܩܠܐ ܝܢܐ ܐܢܐ ܩܢܘܢ̈ܐ، ܡܬܘܝܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܐܣܐ ܕܩܢܘܢ̈ܐ ܕܐܬܪܐ ܘܓܘܓܐ ܝܠܗ ܒܝܗܝ. أكيد، ܒܫܝܢܐ ܒܝܘܟ ܚܕ ܒܢܬܐ ܐܚܪܬܐ ܪܒܝ ܪܘܢܝ، ܒܘܩܪܝ ܝܠܗ ܒܘܬ ܡܥܒܕܢܘܬܐ ܕܬܘܕܝܬ̈ܐ ܪ̈ܫܝܐ، ܫܒܘܩ ܡܨܚ ܐܡܪܚ، ܒܘܬ ܡܬܒܬܐ ܕقيم ܘأخلاق ܕܟܢܘܫܝܐ ܡܫܚܠܦܐ. ܗܠܒܬ ܐܝܬ ܠܗ ܡܥܒܕܢܘܬܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܚܝܠܢܬܐ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܠܐܟܐ ܓܘ ܡܕܢܚܐ. ܗܠܒܬ ܐܝ ܥܕܢܐ ܕܡܘܬܒܐ ܠܗ ܩܢܘܢ̈ܐ، ܗܠܒܬ ܟܠ ܬܘܕܝܬܐ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕܐ ܚܙܝܬܐ ܕܓܢܗ، ܚܕܐ ܬܚܡܢܬܐ ܕܓܢܗ، ܘܘܠܐ ܝܠܗ ܩܕ ܟܠ ܚܕܐ ܬܘܕܝܬܐ ܩܕ ܡܚܙܐ ܐܢܐ ܩܢܘܢ̈ܐ ܩܐ، ܗܠܒܬ ܒܬܪ ܐܬܝܬܐ ܕܡܫܠܡܢܘܬܐ، ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܚܢܢ ܐܝܬ ܠܢ ܐܢܐ ܩܢܘܢ̈ܐ، ܐܝܐ ܬܚܡܢܬܐ، ܘܐܢܐ ܥܒܕ ܠܗ ܚܕܐ ܡܥܒܕܢܘܬܐ ܓܘ ܥܡܐ. ܗܠܒܬ ܒܬܪ ܕܗܘܐ ܠܗ ܚܘܟܡܐ ܐܬܐ ܠܗ، ܒܚܙܚ ܐܡܦܪܛܘܪܘܬܐ، ܗܠܒܬ ܒܙܒܢܐ ܕܡܫܝܚܝ̈ܐ ܐܡܦܪܛܘܪܘܬܐ ܪܘܡܢܝܬܐ، ܐܘܦ ܐܢ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܛܘܦܣ̈ܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܫܩܠ ܠܗܘܢ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܕܐܢܐ ܕܐܡܪܚ قيم ومبادئ ܕܐܡܪܚ ܡܫܝܚܝܬܐ، ܡܘܦܠܚ ܠܗ ܩܕ ܩܕ ܥܡܐ ܕܓܘܓ ܗܡ ܡܢ ܕܝܢܐ ܘܡܢ ܕܣܝܣܘܬܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܕܝܘܡܐ. ܦܐ ܐܢܐ ܗܠܒܬ ܡܛܘܠܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܓܪܐ ܚܝܠܢܐ ܩܕ ܚܝܝ ܐܢܫ̈ܐ ܒܫܠܡܐ ܥܡ ܚܕܕܐ. أكيد، أكيد ܪܒܝ. ܪܒܝ، ܡܨܚ ܝܕܥܚ ܕܐܟܝ ܐܝܬܢ، أكيد ܐܝܬܢ احتفالات ܘܐܝܬܢ مهرجانات دينية. ܐܝܬܢ ܚܕ تأثير ܓܘܗ ܓܘ ثقافة المجتمعية أو المحلية؟ ܝܥܢܝ ܗܕܟܐ احتفالات ܘܗܕܟܐ اجتماعات. ܗܠܒܬ ܐܚܢܝ ܗܡܙܡܚ ܕܝܘܡܐ أكيد، أكيد ܐܝܬ ܠܗ ܪܒܐ ܓܪܐ ܚܝܠܢܐ ܓܘ ܟܢܘܫܝܐ، ܓܘ مجتمع. ܒܚܙܚ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܚܢܝ ܐܝܟ ܥܡܐ ܐܬܘܪܝܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܟܡܐ ܥܕܬ̈ܐ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܥܡܢ ܐܘܦ ܐܝܟ ܗܘܝܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܝܬ ܠܢ ܥܐܕܐ ܕܢܘܣܪܕܝܠ، ܝܠܗ ܐܡܪܚ ܠܗ ܐܕܝܘܡ ܐܝܟ ܡܫܝܚܝܐ ܥܐܕܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܝܢܐ ܗܘ ܝܠܗ ܚܕܐ ܥܐܕܐ ܐܬܘܪܝܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܝ ܡܙܝܚܚ ܠܗ، ܘܡܚܙܚ ܐܚܢܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܡܪܕܘܬܐ ܕܥܡܐ ܐܬܘܪܝܐ ܝܢ ܥܡܐ ܡܫܝܚܝܐ ܕܝܘܡܐ ܩܕ ܐܢܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܥܡ ܕܐܘܐ ܥܡܐ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܝܬ ܠܢ ܥܐܕܐ ܕܡܘܠܕܐ ܕܡܪܢ، ܡܓܪܒܚ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܚܙܚ ܝܢ ܩܐ ܬܘܕܝܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܚܙܚ ܩܕ ܐܚܢܝ ܝܘܚ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܒܡܬܒܬܐ ܕܐܝܠܢܬܐ، ܚܕܟܡܐ ܛܘܦܣ̈ܐ ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܥܒܕܚ ܟܠܝܟܐ ܡܚܕܐ، ܐܢ ܥܐܕܬܐ ܝܗܘܐ ܕܥܡܐ، ܦܐ ܓܘܫܬܐ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܝܬ ܠܢ ܒܥܘܬܐ ܕܢܝܢܘܝ̈ܐ ܩܘܪܒܐ ܕܐܢܐ ܒܐܬܝܐ ܝܐ ܐܘܐ ܨܘܡܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܬܠܬܐ ܝܘܡܬ̈ܐ، ܐܝܬ ܠܢ ܐܝܩܪܐ ܘܫܘܗܪܐ ܩܕ ܐܚܢܝ ܝܘܚ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܘܐ ܥܡܐ ܓܢܒܪܐ، ܥܡܐ ܐܬܘܪܝܐ ܢܝܢܘܝܐ ܩܕ ܡܚܙܚ ܗܝܡܢܘܬܢ، ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܚܙܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܐܡܪܝ ܐܝ ܝܠܗ ܚܕ ܡܣܠܝܬܐ ܩܐ ܕܐܘܐ ܥܡܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܐܝܢܐ ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܩܪܐ ܠܗ ܘܒܚܙܝܐ ܠܗ ܡܐܟ ܕܝܐܡܪܝ ܒܥܪܒܝܐ ما بين السطور ܩܕ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܥܡܐ ܐܬܘܪܝܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܥܡܐ ܡܗܝܡܢܢܐ، ܒܚܕܐ ܗܡܙܡܬܐ ܙܥܘܪܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܗܘܡܢ ܠܗܘܢ ܓܗܐ ܩܡܝܬܐ ܒܐܠܗܐ، ܐܢܝ ܝܗܘܐ ܡܗܝܡܢܢ̈ܐ ܒܐܠܗܐ، ܗܡܢܝ ܗܘܘ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܐܠܗܐ، ܐܝܢܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܗܪ ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܚܢܝ ܝܘܚ ܥܒܝܕܐ ܕܐܡܪܚ ܦܫܝܠܐ ܡܢ ܐܘܪܚܐ، ܐܝܢܐ ܕܝܪܚ ܠܐܘܪܚܐ. ܗܠܒܬ ܐܕܝܘܡ ܐܚܢܝ ܪܒܐ ܢܦܠܚ ܒܓܠܛܐ، ܐܝܢܐ ܐܬܐ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܐܡܪ ܐܘܐ ܡܢܕܝ ܕܥܒܕܐ ܝܠܗ ܓܠܛܐ، ܦܡܓܪܒܚ ܩܕ ܕܝܪܚ ܠܐܘܪܚܐ. ܠܐܟܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܥܡܐ ܐܬܘܪܝܐ ܝܗܘܐ ܝܕܥܢ̈ܐ ܕܐܠܗܐ، ܦܡܢ ܗܕܟ ܒܚܙܚ ܩܕ ܝܘܢܢ ܢܒܝܐ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܝܬ ܠܘܟܘܢ ܚܛܝܬܐ ܪܒܐ، ܙܝܕ ܠܗ ܚܛܝܬܘܟܘܢ، ܕܥܘܪܘܢ ܡܢ ܐܘܪܚܐ، ܠܐ ܒܐܡܪܐ ܗܡܢܘܢ ܒܐܠܗܐ ܓܗܐ ܩܡܝܬܐ. ܦܡܢ ܗܕܟ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܒܚܙܚ ܩܕ ܐܚܢܝ ܐܝܟ ܥܡܐ ܐܬܘܪܝܐ ܦܪܝܫܐ ܝܘܚ ܡܢ ܪܒܐ ܡܢ ܐܘܡܘܬ̈ܐ ܩܕ ܡܚܙܘܝܐ ܚܕܟܡܐ ܛܘܦܣ̈ܐ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܥܒܕܚ ܠܗܘܢ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܬܘܒܬܐ ܕܪܙܐ ܩܕܝܫܐ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܕܝܠܗ ܨܘܡܐ ܪܒܐ ܬܠܬܐ ܝܘܡܬ̈ܐ، ܡܚܙܚ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܝܬ ܠܢ ܦܘܚܢ ܝܥܒܕܚ. ܐܢ ܗܠܒܬ ܡܢ ܫܒܥܐ ܬܘܚܡܐ ܕܐܝܟܠܐ ܝܚܫܠܝ ܠܗ ܒܟܬܬ̈ܐ ܗܠܒܬ، ܐܝ ܡܗܙܪܝ ܠܗ ܩܐ ܕܐܘܐ ܨܘܡܐ، ܘܝܘܡܐ ܕܬܠܬܐ ܒܬܪ ܦܪܩܬܐ ܕܪܙܐ ܝܐܟܠܚ ܡܢ ܕܐܘܐ ܐܝܟܠܐ ܐܡܪܝ، ܐܝܟ ܐܡܪܝ ܡܐܟ ܕܐܡܪܚ ܐܝܡܬܢܝ ܕܐܡܪܚ ܝܡܬܢ ܝܢ ܐܒܗܬܢ ܩܕ ܢܝܢܘܝ̈ܐ ܒܬܪ ܕܥܪܘܢ ܡܢ ܐܢܝ ܚܛܝܬ̈ܐ ܕܝܗܘܘ ܥܒܕܘ، ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܐܘ ܐܝ ܡܘܚܠܬܐ ܐܝܟ ܛܘܦܣܐ ܕܬܘܒܬܐ. ܒܚܙܚ ܗܠܒܬ ܐܝܬ ܠܢ ܥܐܕܐ ܕܩܝܡܬܐ، ܐܝ ܫܠܚ ܒܗ ܒܦܨܠܐ ܦܨܠܐ. ܒܘܩܪܝ ܝܠܗ ܪܒܝ ܒܘܬ ܓܓܠܐ ܝܘܠܦܢܝܐ، ܫܒܘܩ ܡܨܚ ܐܡܪܚ، ܝܢ ܫܘܬܐܣܐ ܝܘܠܦܢܝܐ ܝܠܗ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܥܒܕܢܘܬܐ ܕܬܘܕܝܬ̈ܐ ܡܫܚܠܦ̈ܐ ܠܐܗܐ ܓܓܠܐ؟ ܗܠܒܬ، ܒܫܘܪܝܐ ܐܢ ܚܙܚ ܩܕ ܒܫܘܪܝܐ ܕܡܫܝܚܝܘܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ ܐܝܟ ܛܘܦܣܐ ܐܘܪܗܝ ܘܢܨܝܒܝ، ܗܠܒܬ ܡܠܘܐܐ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝܐ ܘܥܕܢܐ ܕܚܙܝܬܐ ܕܐܢܝ ܡܠܦܢ̈ܐ ܒܥܕܢܗ ܝܗܘܐ ܬܘܕܝܬܐ. ܒܪܬܐ ܒܚܙܚ ܓܘ ܐܘܪܗܝ ܘܢܨܝܒܝ ܡܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܡܢܗ ܡܢܗ ܡܦܠܘܚܐ ܚܕܟܡܐ ܝܘܠܦܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܘܡܚܙܘܝܐ ܠܢ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܝܟ ܡܠܦܢܐ ܡܪܝ ܐܦܪܝܡ ܘܡܪܝ ܢܪܣܝ، ܩܕ ܠܐ ܗܘܐ ܐܚܟܝ ܬܘܕܝܬܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ. ܦܐ ܐܕܝܘܡ ܒܚܙܚ ܩܕ ܓܘ ܡܕܢܚܐ ܚܕܟܡܐ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ ܩܕ ܡܦܠܘܚܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܬܘܕܝܬܐ ܐܝܟ تركيز. ܐܝܢܐ ܠܐܟܐ ܓܪܓ ܠܐ ܡܢܫܚ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܐܚܢܝ ܓܪܓ ܒܓܘܓܚ ܡܢܗ ܡܢ ܕܙܒܢܐ. ܦܐ ܒܪܕܚ ܦܪܫܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܡܠܘܐܐ ܬܘܕܝܬܢܝܐ ܡܢ ܡܠܘܐܐ ܝܘܠܦܢܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܡܢܫܚ ܐܝܬ ܠܗ ܓܪܐ ܚܝܠܢܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܐܝܟ ܡܚܙܝܬܐ ܕܫܠܡܐ ܒܝܢ ܬܘܕܝܬ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܓܪܓ ܗܘܐ تركيز ܚܝܠܢܐ ܓܘ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ ܠܬܘܕܝܬܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܝܘܠܦܢܐ. ܪܒܝ، ܒܥܝܢ ܒܩܪܢ ܚܕ ܒܘܩܪܐ ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܘܐ موضوع ܕܡܠܘܦܐ ܓܘ ܥܘܡܪܐ خاصة ܥܘܡܪ̈ܢܢ ܐܚܢܢ. خلال ܕܐܟܝ ܐܡܪܚ ܐܝܬܢ مدرسة ܘܐܝܬܢ صفوف ܩܐ طلاب، صح؟ ܓܘ ܟܠ ܥܘܡܪܐ. ܐܝܬܢ ܪܒܐ اعتماد ܠܩܪܝܬܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܠܡܠܦܢܐ ܕقصص، ܗܕܟܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܓܘ ܥܘܡܪܐ. ܒܣ ܠܐ ܡܨܚ ܡܠܦܚ ܠܗܘܢ ܩܐ طلاب ܕܝܢ ܕܐܟܝ ܚܝܝ ܚܝܘܬܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܕܐܟܝ ܚܝܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܕܐܟܝ ܓܘܓ ܗܘܐ. ܐܘܐ ܚܕ ܟܡܐ، ܝܥܢܝ، ܐܬܚ ܬܝܒܐ ܒܘܩܪܐ ܩܕܡ ܡܢܗ الدراسة، ܝܥܢܝ ܗܕܟܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ بسيط. ܝܚܙܢ ܝܡܠܦܝ مثلا ܕܐܟܝ ܩܪܚ ܣܘܪܬ، ܚܕ ܡܢܕܝ بسيط. ܒܣ ܠܝܬܢ عمق ܓܘ، ܝܥܢܝ تدريس ܩܐ ܡܫܝܚܝܘܬܐ، ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܕܐܟܝ ܟܐ ܚܝܝ ܗܘܐ ܘܐܚܢܢ ܕܐܟܝ ܚܝܚ. ܗܠܒܬ ܪܒܐ ܕܘܣ ܝܬ، ܒܘܩܪܐ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ. ܗܠܒܬ ܓܘ ܥܘܡܪ̈ܢܐ ܟܐ ܡܬܢܚ ܒܘܬ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܡܬܢܚ ܒܘܬ ܡܫܝܚܐ، ܟܐ ܡܬܢܚ ܒܘܬ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܝܢܐ ܟܐ ܡܢܫܚ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ ܐܕܝܘܡ ܩܕ ܕܐܟܝ ܚܝܚ ܠܗܘܢ ܐܢܐ، ܕܐܡܪܚ، ܐܢܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܝܠܗ ܡܘܠܦܐ ܠܗ ܩܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܝܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܝܠܗ ܚܝܘܬܐ. ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܩܨܬ ܡܬܢܚ ܠܗܘܢ ܩܐ ܝܠܕ̈ܐ ܩܕ ܝܕܥܝ ܐܢܝ ܡܢܝ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܥܒܝܕܐ، ܐܝܢܐ ܒܫܩܠܚ ܛܘܦܣܐ ܡܫܝܚܐ ܡܘܕܝ ܡܠܘܦܐ ܠܢ. ܗܠܒܬ ܡܩܪܚ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܩܕܝܫܐ ܡܫܝܚܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܗܘܝܡܘܢ ܡܪ̈ܚܡܢܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܗܘܝܡܘܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܫܠܡܐ. ܐܝܢܐ يا رب ܐܚܢܝ ܟܡܐ ܝܘܚ ܡܪ̈ܐ ܕܫܠܡܐ ܡܚܙܘܝܐ، ܟܡܐ ܝܘܚ ܡܚܙܘܝܐ ܪ̈ܚܡܐ ܒܝܠ ܚܕܕܐ ܐܕܝܘܡ ܐܝܟ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܘܕܬܪܝ ܒܝܠ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܘܬܘܕܝܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܓܪܓ ܐܚܢܝ ܚܝܚ ܠܗ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܡܠܦܚ ܠܗ ܐܝܟ ܩܨܬ ܩܐ ܒܢܘܢ̈ܢ. ܠܐ ܒܣ ܗܕܟܐ ܪܒܝ، ولو ܚܕܟܐ يمكن طول ܠܝ ܓܘ ܕܐܗܐ سؤال، ܒܣ ܐܢܝ ܚܙܢܐ ܪܒܐ مهم. ܝܥܢܝ ܐܬܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܐܡܪܘܟ ܕܐܟܝ ܥܒܕܚ، ܕܥܐܕܐ ܣܘܪܐ ܡܘܕܝ ܥܒܕܚ، ܥܐܕܐ ܓܘܪܐ ܓܘ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܡܘܕܝ ܥܒܕܚ، ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܣ ܙܘܕܢ̈ܐ ܝܢܐ ܐܢܐ. ܒܣ ܐܝܬܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܚܕܟܐ مهمة، ܡܫܝܚܐ ܩܡܘ ܐܬܐ ܠܗ مثلا، ܩܡܘ ܡܚܝ ܠܗ ܙܩܝܦܐ، ܩܡܘ ܩܝܡ ܠܗ، ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܪܒܐ. ܦܐ ܡܢ ܝܚܙܢ ܝܬܘܢ ܡܢ ܪܒܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܐܘ شباب بالأحرى ܗܡ، ܟܐ ܒܩܪܢ ܠܗܘܢ، ܠܐ ܝܕܥܝ جواب. ܝܥܢܝ جواب ܕܝܗ ܪܒܐ ܝܠܗ ܙܥܘܪܐ. ܦܐ ܐܢܐ ܡܢ ܗܕܟ ܩܡ ܒܩܪܢ ܚܕ ܒܘܩܪܐ، ܒܥܝܚ ܡܡܛܝܚ ܩܐ ܥܘܡܪ̈ܢܢ، ܩܐ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܝܢ، ܡܡܛܝ الهدف ܕܡܫܝܚܝܘܬܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܐܢܐ ܗܕܟܐ ܩܡ ܒܩܪܢ ܚܕ ܒܘܩܪܐ. ܘܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܩܡ ܓܘܘܒܬ ܠܝ ܐܬ. أكيد ܒܘܩܪܐ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ ܝܗܘܐ ܚܒܪܐ ܣܪܓܘܢ ܥܙܝܙܐ. ܘܦܘܢܝܐ ܒܘܫ ܙܘܕܢܐ ܝܗܘܐ ܪܒܝ ܪܘܢܝ. ܒܘܩܪܝ ܒܬ ܗܘܐ ܒܘܬ ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܝܢ فرق ܒܝܠ ܟܢܘܫܝܐ ܡܥܪܒܝܐ ܘܟܢܘܫܝܐ ܡܕܢܚܝܐ ܒܐܣܘܪܐ، ܒܐܢܐ علاقات، ܚܙܚ ܐܢܐ ܦܘܪܫܘܢܝܐ ܓܘ ܐܢܐ ܟܢܘܫܝܬ̈ܐ ܡܫܚܠܦ̈ܐ؟ ܗܠܒܬ ܐܡܪ ܐܝܟ ܕܡܘܕܟܪܢ ܩܡ ܚܕܟܐ ܒܘܬ ܩܕ ܕܐܟܝ ܬܘܕܝܬܐ ܡܢ ܕܐܕܝܘܡ ܟܢܘܫܝܐ ܚܝܚ. ܐܚܢܝ ܐܝܟ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܝܢ ܐܝܟ ܡܘܫܠܡܢ̈ܐ، ܟܠ ܚܕ ܐܝܬܠܗ ܚܕܐ ܓܫܩܬܐ ܕܓܢܗ ܡܢ ܓܒܐ ܕܬܘܕܝܬܐ ܗܠܒܬ. ܐܝܢܐ ܒܚܙܚ ܓܘ ܡܥܪܒܐ ܡܥܒܕܢܘܬܐ ܕܬܘܕܝܬܐ ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܐ ܒܨܘܪܬܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܐܝ ثورة، ܐܝ انقلاب ܩܕ ܦܪܫ ܠܗܘܢ ܬܘܕܝܬܐ ܡܢ سياسة. ܒܬܪ ܦܪܫܬܐ ܕܬܘܕܝܬܐ ܡܢ سياسة ܒܚܙܚ ܩܕ ܪܒܐ ܡܛܒܪܢܘܬܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܓܘ ܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܝ ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܕܐܡܪܚ ܠܗ ܓܘ ܡܕܢܚܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܥܒܕܚ ܠܗܘܢ، ܗܪ ܓܪܓ ܒܕ ܕܥܪܚ ܠܬܘܕܝܬܐ. ܐܘܐ ܡܢܕܝ ܓܪܓ ܗܘ ܦܪܝܫܐ. ܠܐ ܡܢܫܚ ܠܗ ܓܪܓ ܬܘܕܝܬܐ. ܗܠܒܬ ܬܘܕܝܬܐ ܛܘܠ ܪܒܐ ܓܪܓ ܚܝܠܢܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܡܪܢ ܫܠܡܐ، ܪ̈ܚܡܐ، ܡܝܩܪܬܐ ܕܐܚܕܕܐ ܒܝܢ ܬܘܕܝܬ̈ܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܓܪܓ ܒܢܚ ܓܫܪ̈ܐ ܒܝܢ ܬܘܕܝܬ̈ܐ، ܠܐ ܒܢܚ ܫܘܪ̈ܐ. ܐܡܪܚ ܐܚܢܝ ܐܝܟ ܬܘܕܝܬܐ ܡܫܝܚܝܬܐ، ܐܚܢܝ ܒܚܙܚ ܠܗ ܡܢ ܓܫܩܬܐ ܕܝܢ ܩܕ ܝܘܚ ܐܚܢܝ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܡܢ ܕܐܚܪ̈ܢܐ. ܗܠܒܬ ܟܠ ܬܘܕܝܬܐ ܡܚܙܐ ܗܘ ܫܟܠܐ ܫܦܝܪܐ، ܘܡܓܪܒܚ ܐܘ ܡܢܕܝ ܒܢܚ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܓܫܪ̈ܐ ܒܝܠ ܬܘܕܝܬ̈ܐ، ܩܕ ܠܐ ܒܢܚ ܐܝܟ ܕܡܘܕܟܪܝ ܫܘܪ̈ܐ. فمن ܗܕܟ ܓܪܓ ܠܐܟܐ ܓܘ ܡܕܢܚܐ ܒܚܙܚ ܩܕ ܪܒܐ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܒܢܝܐ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܩܕ ܡܓܪܘܒܐ ܡܘܪܝ ܠܗ ܗܡܫܐ ܬܘܕܝܬܐ ܥܡ سياسة، ܘܐܘ ܡܚܪܘܒܐ ܝܠܗ ܫܟܠܐ ܫܦܝܪܐ ܕܬܘܕܝܬܐ. ܘܗܠܒܬ ܚܕܟܡܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܡܓܪܘܒܐ ܝܠܗ ܩܕ ܬܘܕܝܬܐ ܥܒܕܝ ܠܗ ܐܝܟ ܚܕ ܟܟܐ ܩܕ ܡܡܛܝܬܐ ܕܡܢܕܝ ܕܐܡܪܚ ܐܝܟ مصلحة شخصية ܩܐ ܕܗܘ ܓܒܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܪܒܝ، ܒܣܝܡܐ. ܝܥܢܝ لقاء ܬܦܩܬܐ يمكن ܠܐ ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܥܕܢܐ، ܒܣ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܗܘܝܐ ܠܢ ܚܕܐ ܬܦܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢܘܟ، ܥܕܢܐ ܦܬܝܚܬܐ، ܥܕܢܐ ܐܝܬܠܢ، ܥܕܢܐ حتى ܡܨܚ ܗܡܙܡܚ ܘܫܩܠܚ ܘܝܗܒܚ ܡܢܘܟ ܪܒܝ. ܒܣܝܡܐ ܝܗܒ ܠܘܟ ܥܕܢܐ ܩܬܢ ܘܝܠܘܟ ܒܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕܐܕܝܘܡ. أكيد، ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܪܒܝ ܪܘܢܝ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ ܩܐ ܬܪܘܟܘܢ، ܘܗܠܒܬ ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܢ ܩܕ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܥܒܕܢ live ܡܢ ܡܝܩܪܘܬܘܟܘܢ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܡܢ ܩܢܝܬܐ ܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܬܐ. ܗܠܒܬ ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܢ ܘܦܚܠܝܬܘܢ ܠܝ ܗܠܒܬ ܠܥܕܢܐ ܣܒܒ ܐܢܐ ܝܘܡܬ̈ܐ ܪܒܐ ܝܘܢ ܒܠܝܓܐ، ܦܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܐܝܟ ܕܡܘܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܩܕ ܡܓܪܒܚ ܥܕܢܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܩܕ ܗܡܙܡܚ ܒܘܫ ܪܗܬܘܬܐ، ܒܘܫ ܥܕܢܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ، ܗܘܝ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ ܟܠܗ ܥܒܘܕ̈ܐ ܓܘ ܕܐܝܐ ܩܢܝܬܐ، ܘܒܛܠܒܢ ܡܢܬܝܬܐ ܩܐ ܟܠܘܟܘܢ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ.